De Hilligen-Geist-Kark in Wismar is een von blots poor Hospitälers in Noorddüütschland, de meist noch kumplettemang erhollen bleven sünd. In't Middelöller weer de Ruum von de Kark Gottshuus, Krankenhuus un Harbarg för Pilgers, Lüüd op Reis un Minschen ahn Ünnerdack. Na de Reformatschoon hebbt se dat Hilligen Geist sünnerlich as Olenhuus bruukt. De Karkenruum kreeg nu Kanzel un Stöhl för'n Gottsdeenst. 1585 keem düsse gootsche Flögelaltar ut de Sankt-Georgen-Kark na Hilligen Geist hen. In Westen von de Kapell steiht düsse Dreekönigsgrupp. De is ut dat 15. Johrhunnert un stunn fröher mal in de Sankt-Georgen-Kark. Düsset Fresko hier is woll so in't 14. Johrhunnert entstahn un so'n Oort Meditatschoonsbild. Konzentreerst du di op dat D, wat du in de Merrn sehn kannst, denn kannst du de Wöör Deo gratias, dat heet so veel as Dank di Gott, in 504 Varianten lesen. An de Noordwand süht een noch Resten von Billers ut de Tiet üm 1400 rüm. Dat sünd Fragmenten ut de Legenn „Drei Lebende, drei Tote“. Wat een seggt, is de Kanzel in Stil von de Renaissance von 1585 een mit de hööchste Qualität in Noorddüütschland. In Oosten von de Dubbelkapell seht wi en gootsch Glasfinster ut de Tiet üm 1400 rüm. Dat hett egens mal de Sankt-Marien-Kark tohöört, man de hebbt se jo leider toschann maakt. Un nu kiekt jo bitte mal düsse Deek an. As so'n bunten Teppich süht de doch ut. Utmaalt hebbt se de Deek na Vörlagen von Bibelillustratschoon von den Künstler Matthäus Merian de Öllere. In 26 Medaillonfeller sünd Geschichten ut dat eerste Book von de Bibel afbildt. Wenn ji also mal in Wismar sünd, denn mööt ji unbedingt ok na de Hilligen Geist rin.